Matyu sapta 4. Long dispela taim, Holi Spirit i bringim Jisas i go long ples i no gat man, bai Satan i traim em. Na Jisas i no kisim kaikai inap 40 san na 40 nait, na bihain em i hangre. Na man bilong traim i kam kamap long em, na i tokim em olsem, "Sapos i tru yu Pikinini bilong God, orait yu tok na ol dispela ston i ken tanim na i kamap bret." Tasol Jisas i bekim tok olsem, "Buk bilong God i gat tok olsem, 'Ol manmeri i no inap kisim laip long kaikai tasol. Nogat. Ol i mas bihainim olgeta tok bilong God tu, na bai ol i kisim laip.'" Em i tok olsem, na Satan i kisim em i go long Jerusalem, taun bilong God, na i putim em antap tru long tempel. Na Satan i tokim em olsem, "Sapos i tru yu Pikinini bilong God, orait yu kalap i go daun. Long wanem, buk bilong God i gat tok olsem, 'Em bai i tokim ol ensel bilong en long ol i mas was long yu, na ol bai i karim yu long han bilong ol, nogut wanpela ston i sutim lek bilong yu.'" Tasol Jisas i tokim em, "Buk bilong God i tok moa olsem, 'Yu no ken traim strong bilong God, Bikpela bilong yu.'" Satan i kisim Jisas gen na i go long wanpela maunten i antap moa. Na Satan i soim em olgeta strongpela kantri bilong dispela graun, wantaim ol gutpela samting bilong ol. Na em i tokim Jisas olsem, "Sapos yu brukim skru na lotu long mi, orait bai mi givim yu dispela olgeta samting." Na Jisas i tokim em, "Satan, yu klia. Buk bilong God i tok, 'Yu mas aninit long God, Bikpela bilong yu, na yu mas lotu long en wanpela tasol.'" Olsem na Satan i lusim em, na ol ensel i kam na i helpim Jisas. Taim Jisas i harim tok olsem ol i putim Jon pinis long kalabus, orait em i go long distrik Galili. Na em i lusim taun Nasaret na i go sindaun long taun Kaperneam. Kaperneam em i stap arere long raunwara Galili, long graun bilong ol lain Sebulun na Naptali. Long dispela pasin, Jisas inapim wanpela tok God i bin mekim long maus bilong profet Aisaia olsem, "Ol manmeri bilong graun bilong Sebulun na graun bilong Naptali, em graun i stap klostu long bikrot i go long solwara, na ol graun i stap long hapsait bilong wara Jordan, em graun bilong distrik Galili. Dispela distrik i gat planti manmeri bilong ol arapela kantri tu i stap long en. Ol dispela manmeri i bin sindaun long bikpela tudak, ol i lukim pinis bikpela lait. Ol manmeri i bin i stap long ples tudak, lait i kamap pinis long ol." Long dispela taim, Jisas i stat long autim tok long ol manmeri. Em i tok olsem, "Yupela i mas tanim bel, long wanem, kingdom bilong heven em i kam klostu pinis." Jisas i wokabaut arere long raunwara Galili, na em i lukim tupela brata, em Saimon, ol i kolim Pita, na brata bilong en Andru. Tupela i wok long tromoi umben long raunwara. Tupela i save wok bisnis long kisim pis. Orait Jisas i tokim tupela olsem, "Yutupela kam bihainim mi, na bai mi lainim yutupela long pasin bilong kisim ol manmeri." Na kwiktaim tupela i lusim umben na i go bihainim em. Jisas i wokabaut i go moa, na em i lukim arapela tupela brata, em Jems, pikinini bilong Sebedi, wantaim brata bilong en Jon. Tupela i stap long bot wantaim papa bilong tupela, Sebedi. Ol umben bilong ol i bruk, na ol i wok long stretim. Orait Jisas i singautim tupela. Na kwiktaim tupela i lusim bot, na i lusim papa bilong tupela, na tupela i go bihainim Jisas. Jisas i go raun long olgeta hap bilong distrik Galili. Em i save go insait long ol haus lotu bilong ol, na skulim ol manmeri. Em i autim gutnius bilong kingdom bilong God. Na em i mekim orait olgeta sik na olgeta samting i bagarapim bodi bilong ol manmeri. Ol i stori long em long olgeta hap bilong provins Siria. Olsem na ol manmeri i bringim olgeta man ol kain kain sik i bagarapim ol, na ol i karim pen nogut, na ol man i gat spirit nogut, na ol man i gat dispela kain sik we i save mekim ol pundaun na guria nogut, na ol man bun bilong ol i dai olgeta. Na Jisas i mekim ol i kamap orait. Na planti bikpela lain manmeri bilong Galili, na bilong hap bilong distrik Dekapolis, na bilong Jerusalem, na Judia, na bilong graun i stap long hapsait bilong wara Jordan, ol i save bihainim em i go.